Julia! Meine Julia! Gott, der regt mich auf. Guck, die Leit lachen schon über uns. Was? Jetzt haben wir da auf Memmingen gekommen, jetzt schwätzt du so einen Papp daher. Was? Und das heißt Julia. Ja, wenn man so einen Blödsinn machen muss, da, Julia, also nochmal. Boah, Julia, meine Julia, mich dürstet. Blutige Hennaköpf. Madei, das ist doch ein ganz anderes Genre. Das ist doch mir egal. Durst bleibt Durst, da ist doch Genre egal. Hä? Ha ja. Kann man mit dir, wir sind für den Intellekt in dieser Fernsehsendung zuständig. Boah. Menschenskind, jetzt schwätzt du so daher. Ja. Also jetzt pass auf, ich bin doch die Hauptperson. Ja, ja. Also alle Kameras auf mich. Boah, ja. Jetzt, ja, ihr müsst schon auch hergucken. Ja. So ist noch auch wieder. Ja. Ich bin ja schließlich die Hauptperson. Ja. Ich stand jetzt in Pose. Wart. Schwätzt du. Julia, meine Julia, mich drückt auch meine Hose. Romeo, mein Romeo, dann mach den Gürtel lose. Ach, so ein Blödsinn, was glaubst du? Julia, meine Julia, was muss der Gerechte leiden? Steht das so in dem Text? Nein. Aber ich hab gedacht, wir spielen ein Liebestrauma. Rindviech, wir spielen ein Liebesdrama. So, ach, Mensch, wirklich. Also. Jetzt, ja. Romeo, mein Romeo, vom Baume rufe ich dir zu. Schwör, dass du mich liebest. Boah, das ist... Vom Zwetschgenbaum rufst du mir zu. Ich bitte dich, lass mich in Ruh. Madei, siehst du da hinten irgendwo eine Zwetschge? Ja, ja. Oh Romeo, hä? Mein Romeo, nimm diesen Gifttrank aus meiner Hand. Weißt du was? Jetzt hat der Spaß ein Loch. Ja, was glaubst denn du? Du, das hat kein Mensch gesagt, dass ich so einen blöden Satz sagen muss. Verstehst? Jetzt muss ich auch noch Gift saufen. Mir wäre ein Fläschle Bier auch lieber gewesen. Und dann heißt's: „Schwör, dass du mich liebst. Schwör, dass du mich liebst.“ Das habe ich einmal in meinem Leben gemacht. Und was habe ich davon gehabt? Hä? Ha ja, gut, steh vor so vielen Leuten und muss mich blamieren. Romeo, mein Romeo, jetzt reiß dich doch zusammen. Das ist halt so in solchen Dramen. Julia, meine Julia, komm vom Zwetschgenbaum herab. Ich hau jetzt Durst und Hunger, auf den Sack geht mir die Nummer. Gott, glaub ich das? Ha ja. Glaubst du, jetzt ist der ganze Intellekt beim Teufel? Alter, wo? Herrschaft, du kannst doch bloß ans Essen denken. Ich sag dir eines. Ganz. Essen ist der Sex des Alters. Ja, freilich. No reicht ja dir eine Mahlzeit im Monat. Also, das, reiß dich zusammen. Das braucht kein Mensch wissen, wie's bei uns daheim zugeht. Reg dich doch nicht auf. Hä? Wegen einem dürren Ast säg auch ich den ganzen Baum um. Ja. Ja. Jetzt komm, sitz na. Was gibt's heute zum Essen? Flädle. Ja, ey, was tust jetzt du? Ja, mit mir mal Dreck in der Löffel essen. Oh, oh, also. Oh. Jetzt, ja, du hast, nein, wunderbar. Ja, da. Du tust Dicke nei. Ja. Das Dicke hat's Geld gekostet. Ja, ja, freilich. Jetzt, jetzt essen wir noch. Wunderbar. Also, guck einmal, diese, das sind Flädle. Ja, iss zu. Wunderbar, jawohl, so machen wir das. Aber, oh. Weißt? Ja, sag mal. Ja, sag. Weißt, ja, das sind doch keine Flädle, sind das Flädle? Du, nein, schäm dich doch einmal. Mensch, heute Abend sind die Krauskopf da und du ziehst Flädle raus. Herrschaftszeiten. Ja, aber das sind doch keine Flädle. Ja, pfui Teufel, hast du dein Spüllumpen in die Flädle reingeschnitten? Das ist doch kein Spüllumpen, das ist Leintuch von der Oma. Ah, ja. Ah, pfui Teufel, wirklich wahr. Was hat's eigentlich Neues im Wirtshaus gegeben? Oh, das ist gut, dass du da fragst. Ich muss dir was ausrichten. Was? Du, die Beerdigung vom Heribert, die haben sie von Donnerstag auf Freitag verschoben. Oh, was? Ja. Geht ihm's wieder besser? Ja. Herr, bewahre uns vor Blitz, Hagel und böse Weiber. Jetzt, ha, ist doch wahr. Jetzt haben wir, ja, sonst hat's nichts Neues gegeben, war der Doch, du. Du weißt, was wir auch gemacht haben. No. Du, der Sepp war auch einmal wieder beim Stammtisch, das ist mein Kumpel. Der Schulkamerad. Ja. Aber du, und dann haben wir, wie früher in der Schulzeit, haben wir so, weißt, Wettbrunzen gemacht, weißt du? Du, wer den weitesten Bogen, weißt du? Ja, und wer hat gewonnen? Du, ich sag, du, der Sepp hat sich auf die Schuhe gebrunzt. No. Aber wer hat gewonnen? Sepp hat gewonnen. Ah ja. Oh, und Sepp sein Weib, die macht allerhand mit. Wie, sein Weib? Wieso? Ha ja, Babett. Wieso das? Babett sagt zu ihrem Seppa: „Du hilfst mir jetzt beim Pappedeckel bäppa und schwätzt mir zwischenrein kein Letta, sonst komm ich draus beim Pappedeckel bäppa. Sepp, du bist mein Mann, drum hebst du ein bisschen na, dass ich bäppa kann.“ Da sagt der Sepp: „Ja, Pfeifendeckel, du mit deinem alten Pappedeckel kannst grad sagen, was du willst. Ich helf beim Bäppa, ich mach da den Deppen beim Pappedeckel bäppa.“ Wo gehst du jetzt hin? Ich muss in Hirsch zum Stammtisch, zum Einkehren. Was heißt da, ich muss? Ja, ein Mann muss tun, was ein Mann tun muss. Und seine Frau wird ihm sagen, was das ist. Auf in den Stall. Bitte. Hey.